Kesah ke utan ngerunut ruso, ruso dibakto teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napi kabar, Mang Cek Bicek? Apo kabar, Mang Cek Bicek? Panggih lagi sami kulo. Bebaso Palembang dengan Cek Prof. Nah, kali niki, kali ini kito ayun melajari napi yen wenten di buku Mulok. Hari ini kito nak belajar apo yang ado di buku Mulok. Niki nggih buku Mulok kelas tigo ini yo, buku Mulok kelas tigo. Wenten pelajaran pertamo niku kenalan. Wenten pelajaran pertamo niki kenalan, niki kenalan. Kenalan sinten saos? Kenalan Cek Nang Yu sami Cek Siti. Kenalan Cek Nang Yu sami Cek Siti. Niki, ya. Ni Cek Nang Yu, niki Cek Siti. Kito ayun praktekkenyo nggih. Kita akan mempraktekkan ini. Kulo dados Cek Nang Yu, rencang kulo mungkin dados Cek Siti. Kulo jadi saya, ya. Saya jadi Cek Nang Yu, teman saya nanti jadi Cek Siti. Kita praktek, kito nak praktek dokin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angsal nano, kulo kenalan sami niko? Nggih, angsal. Nami kulo Cek Nang Yu. Kulo Cek Siti. Di pundi rompok niko? Rompok kulo di Sias Ulu. Kalu niko di pundi? Kulo di Pelajo. Lego kenalan, sami panggih dengan niko. Nggih, samilah. Kulo lego. Kulo mantuk nggih. Mungkin kalu wenten waktu, kito kepanggih lagi. Nggih, insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mang Cek Bicek, mak nikulah, ya. Kiro-kiro caro bekelap antaro Cek Nang Yu sami Cek Siti. Yen niku wenten di buku muatan lokal kelas tigo. Insyaallah, Mang Cek Bicek jugo angsal nyubokenyo. Anak-anak kito jugo, siswa-siswi kito jugo angsal nyubokenyo. Iyo, niki nano saro-saro nggih. Pekelapan, kelapan yen gampang saos, insyaallah kito jugo sedantennyo angsal. Niku saos dari kulo, terimo kasih perhatiannyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, tentunyo kata wong nano nyangko. Nanolah sungkan belajar bebaso, kulo yen ayun ngajari niko.